Baibel bilong mitupela i tok olsem 15 years, em i 1 aua. So dispela 15 years em i start long wanem taim? Mitupela i lukim Daniel 8:14. Daniel 8:14, em i tok olsem, 2300 years, ples ya bai bagarap, sin bai pulap, pawa bilong Holy Spirit bai no inap i stap. So ol man bai no inap worshipim mi, but after 2300 years time, em ol man bai start long worshipim mi. Yumi start lukim long wanem taim dispela 2300 i bin start. Sapos yu lukim long Daniel 10:20, Michael i explainim dispela na i tok olsem, taim mi lusim yu na mi go bek gen, bai mi pait wantaim Persia. Persia bai mi winim dispela pait. Den Gris bai kam. Taim Gris i kam, Gris em bai pait bai kontinu i go i go inap long dispela 2300 years em i pinis. Therefore, sapos yu lukim mobile phone, internet i stap, yu presim Alexander the Great, na bai yu lukim history olsem, Alexander the Great em bin rulim dispela Persia long 333 BC, i go inap long 168 BC. Na long dispela taim, Alexander the Great em bin rulim dispela Persia long 331 BC. Sapos yu subtractim 331 from 2300, bai yu kam long 1969. Tasol dispela kalenda mitupela yusim, em i 5 to 6 years, em i no go stret. So, em Krais i bin bon, ol i ting olsem Krais i bon elia, bat ol i no luksave olsem Krais i bon pas. Olsem na 5 to 6 years, ol i no bin edim. Therefore, sapos 1969 mitupela edim 6 years i go antap long dispela, em bai yu lukim olsem, ol manmeri bai bilip long Krais na sanctuary em bin klinsim long em long 1975. So nau yu lukim, God bin givim 1975, em i givim bikos olgeta sin em dispela taim i pinis, na mitupela sapos long kisim independent long sin, na mitupela i no inap long wokim sin. Yumi yet mas askim kwestian nau, whether mitupela i wokim sin na i stap, o mitupela i kisim independence? Asde, hapasde mitupela wok long selebretim i stap, mitupela selebretim gut o nogat? Nogut yumitupela i entertainim sin i stap yet na yumitupela i selebretim nating. That is why 1975 God i givim yu, em yu mas independent from sin na Satan. Sapos sin na Satan yumitupela holim i stap yet, em mitupela i selebretim independence nating. Nau mitupela lukim gen olsem, 16 September em i stap insait long Baibel o nogat? Yu gat pen yu raitim i go daun na yu lukim long Esra chapter 10, chapter 10 verse 7 to verse 11. Yu ritim long dispela, em bai stori long yu olsem, taim Israel ol i captivity long Babilon, ol i kam bek gen. Ol Jews ol i bin i stap bek gen, ol marit gen wantaim ol asples. Eitpela ol asples clans bai i stap insait. So ol Jews i bin marit long dispela. Olsem na God i tokim Esra na tokim em, tokim ol, ol pipel bilong mi, sapos ol laik worshipim mi, ol mas independent long dispela, independent na fri long ol dispela meri. Tokim ol long rausim dispela meri. Na 16 September stret, dispela taim ol i bungim. Ol i bungim na bai yu lukim olsem, 16 September dispela taim tu, i bin rain. That is why every September bai yu lukim olsem, Papua New Guinea yu kisim independence taim, Baibel i tok, dispela taim ol i bung taim em bin rain. Na yu tu yu ken lukim Papua New Guinea yu raun long wanem hap September em mas rain yet, bikos Israel tu bin rain long dispela taim. PNG yumi stap, em yumi stap long prophetic nation, o yumi em chosen nation. Israel ol i bin susim long olpela covenant bilong ol Israel. Na yumi stap em long new covenant people, God i susim yumi olsem, yumi mas kamap end time sign for nation bilong Papa long world. So wanem kain activities mitupela wokim long gavman i wokim activities, o pasin we mitupela mekim, em i exposim wankain olsem ol Israel bin mekim. Mitupela lukim wokabaut bilong Israel. Israel bin wokabaut long 40 years long desert. 40 years dispela. Taim mitupela kisim 1975 independence, mitupela wokabaut long 40 years. 40 years mitupela i wokabaut i kam, i kam. 40 years bilong mitupela bin pinis long 2015. 2015 em i pinis. Ol Israel i bin crossover long promised land long 10th on the 1st month. Namba 10 de, 10-pela yia. 10-pela yia em bai pinis long 2025. Evening part em bai start long September 25. Na morning part bilong en em bai pinis long September 2026. Mitupela save olsem 1 aua em i 15 years. From 2026, mitupela subtractim 15 years from there i kam daun, em bai mitupela kam long 2011. That's when 1 hour started. 2011, em dispela taim 1 hour i bin start. That's the time the world tower em bin bagarap. Yupela save why na terrorism i atakim the tallest tower lo America? Em dispela taim 1 hour i bin start pinis. Em laik tokim yu olsem 1 hour i start pinis ya. Mitupela i statim 15 years pinis. Nau mitupela lukim wokabaut bilong PNG. Na mitupela lukim olsem 2026, em bai mitupela i selebretim first day bilong namba 7 mun. Na mitupela bai selebretim Golden Jubilee long 2025. Na yumi mas save em i 50 years. Yumi mas redi long selebretim Golden Jubilee bilong mitupela long 2025. Soul sealing bilong mitupela bai kamap last week. Holy Spirit bai silim mitupela. Revelation 11, 7 to 12. The beast, em i kam aut long dispela deep pit. Em bai kilim dispela tupela witnesses. Dispela tupela witnesses, em i power of the Holy Spirit and the word of the God. Taim dispela em i pinis, em nau mitupela bai stap long faith probation for 3 and a half years. After 3 and a half years, em tupela bai depart i go long heaven. At the end of 2025, tupela bai depart i go long heaven. Em i brought nem bilong yu go aut pinis. Yu kisim 66 pinis. Em i makim yu pinis. Those people who are remaining, em bai kisim nem bilong yu i go. And then, em, Holy Spirit will silim yu start of 2026. Em bai tekim 6 months. From 2026 to September 2026. Em dispela taim, em bai mitupela cross over long Jordan River. Ol pipel i bin cross over on the 10th of the first month. 2015, em 40 years bilong mitupela. 10th of the first month, em bai kamap long 2025. At the end of 2025, nem bilong yu, husat i no mak wantaim mark of the beast, bai kisim nem bilong yu i go. Tupela witnesses em bai i go long heaven, em bai kisim nem bilong yu i go. And then sealing will take place. That's the time you will cross over to the promised land. Yu mas redi long cross over long promised land. Cross over long promised land, em bin tekim from morning i go inap long apinun. From morning i go inap long apinun, em i gat 12 hours. 12 hours is half of a day. Half of a day, according to God's language, 1 day is 1 year. If 1 day is 1 year, and then half a day is 6 months. That is why, em bai stat long 2026, i go long September 2026, em sealing bilong soul bilong yu, em bai tekim ples. Once your soul is sealed with the Holy Spirit, and then you have the right to wait for Christ's second coming at any time. That's the last hope yumi mas i gat. Sapos mitupela laikim Holy Spirit mas silim soul bilong mitupela, mitupela mas stap long Holies of Holies. Sapos mitupela i stap long haus lotu tasol, i go long Sande, i go long Satade, na Mande tu Tusde mitupela wok long wokim sin i stap, em mitupela i stap long outer court yet. Mitupela mas i stap long Holies of Holies. Mitupela i stap long Holies of Holies. That's the time mitupela mas wetim Krais. God i no sa kam long any locations. God sa kam long Holies of Holies. That God kam long Holies of Holies, yu mas ekspektim long kisim glori bilong em. That is why mitupela mas wetim gut. From here, mitupela i luksave pinis. Wanem em i 1 aua? 1 aua bin stat long wanem taim? 1 aua bai pinis long wanem taim? Mitupela bai mek pinis faith bilong mitupela i olsem wanem? Yu luksave pinis. Sapos yu save long dispela tok, yu bai no gat wanpela excuse bilong en. This is the message we mipela i givim aut on this time, on this day, in this location. You will have no excuse. Because this is the message we God i givim yu long end time, so that yu bai luksave, na yu mas bildim faith bilong yu gut. Man yu harim i stap, sapos pikinini yu harim i stap, sapos mama yu maket na yu harim i stap, dispela mani bai i stap yet. Mani yu wokim bisnis i stap, em ol bin wokim bipo, bihain tu ol bai wokim olsem yet. Dispela i no inap bipo. Laip bilong yu em i very important. Faith building process bilong yu is very important. Yu spendim taim nau na yu harim dispela message. Yu go bek gen long haus bilong yu. Na yu ritim dispela Bible verses mi givim yu. Na yu bildim faith according long dispela. Em trupela faith bilong yu. Em bilip bilong yu bai go gut tru. Yu bai tru tru wetim Jisas Krais. Sapos mitupela i no wok bihainim dispela, em bai mitupela westim taim, maus bilong mitupela tasol bai mitupela tok olsem mitupela wetim Jisas Krais. People who have faith, strong faith in Jesus Christ, husat i stap long Holies of Holies, mas wetim Jisas Krais, second coming bilong en. Wanem dispela, ol dispela toktok yu harim, em i stap insait long wanpela buk mi bin raitim long 2016, em i tekim 7 years bilong mi long raitim dispela rut buk, em i kam aut pinis, na em i stap. Buk ya title ol i kolim The Mystery of God Seven Sevens. The Mystery of God Seven Sevens. 7 em i namba bilong God. Wanem em i mystery bilong dispela God, yu laik luksave? Hau creation bin kamap? Hau yu bai bildim faith bilong yu? Ol dispela olgeta 1 aua calculations mi toktok, em yu laik save, yu mas kam kisim dispela buk, na yu mas baim dispela buk, na yu mas luksave. Dispela buk yu no inap painim long library anywhere in the world in any form. This message is Eastern Gate Christ return glory message. You are hearing from East New Britain. You are hearing from Papua New Guinea. That's the end time last message. Yu mas redim soul bilong yu.